ຜູ້ຂາຍສິນຄ້າໂອດອບ ຮຽກຮ້ອງສັງຄົມເປີດໃຈໃຊ້ສິນຄ້າທີ່ຜະລິດໂດຍຄົນລາວ ເພື່ອເຮັດໃຫ້ສິນຄ້າລາວເຂັ້ມແຂງ. ຫາກສົນໃຈສາມາດເຂົ້າຊື້ໃນງານໂອດອບຂອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ຄັ້ງທີ 11 ເຊິ່ງສິນຄ້າພື້ນເມືອງລາວ ກາກະທິງທອງຍັງຂາຍດີ, ມີຜົນຕອບຮັບທີ່ດີຈາກຜູ້ຊົມໃຊ້. ທ່ານນາງ ຂັນທອງ ຄຳວິໄລທອງ ຜູ້ອຳນວຍການຫ້ອງປຸງແຕ່ງຫັດຖະກຳຢາພື້ນເມືອງກາກະທິງທອງ ໄດ້ໃຫ້ສຳພາດຕໍ່ທີມຂ່າວໂທລະພາບນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ໃນໂອກາດທີ່ນຳເອົາຜະລິດຕະພັນເຂົ້າຮ່ວມໃນງານວາງສະແດງ ແລະ ຈຳໜ່າຍສິນຄ້າໜຶ່ງເມືອງໜຶ່ງຜະລິດຕະພັນ ແລະ ສິນຄ້າຄອບຄົວຕົວແບບໂອດອບ ຂອງນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນປະຈຳປີ 2025 ຄັ້ງທີ 11 ຢູ່ທີ່ສູນການຄ້າລາວໄອເຕັກວ່າ ທາງຫ້ອງປຸງແຕ່ງຢາພື້ນເມືອງຂອງພວກເຮົາ ໄດ້ນຳເອົາຜະລິດຕະພັນມາວາງຈຳໜ່າຍໃນທຸກປີທີ່ມີການຈັດງານ, ເນື່ອງຈາກຢາກປະກອບສ່ວນນຳເອົາຜະລິດຕະພັນລາວມາວາງສະແດງ ແລະ ຈຳໜ່າຍໃຫ້ສັງຄົມໄດ້ຮັບຮູ້, ນຳໃຊ້ສິນຄ້າທີ່ຜະລິດເອງຈາກຄົນລາວ, ເຊິ່ງກໍແມ່ນສິນຄ້າທີ່ຜະລິດຈາກສະໝຸນໄພ ທີ່ມີສັບພະຄຸນດີຕໍ່ສຸຂະພາບ, ເຮັດໃຫ້ຮ່າງກາຍແຂງແຮງ. ໂດຍມີຫຼາຍກວ່າ 100 ຜະລິດຕະພັນ ເປັນຕົ້ນແມ່ນຊາ, ຢານວດເສັ້ນ, ນວດເອັນ, ຢາຫົ່ມ, ຢາດົມ, ສະໝຸນໄພບຳລຸງຮ່າງກາຍ ເພື່ອສຸຂະພາບທີ່ແຂງແຮງ, ສະໝຸນໄພຮັກສາໂລກ, ປິ່ນປົວພະຍາດ ແລະ ອື່ນໆ, ເຊິ່ງກໍໄດ້ຂາຍດີ, ມີຜົນຕອບຮັບທີ່ດີຈາກຜູ້ຊົມໃຊ້ຕົວຈິງ. ຫາກໃຜສົນໃຈກໍເຂົ້າມາເລືອກຊື້ໄດ້ຢູ່ທີ່ງານແຫ່ງນີ້, ໂດຍຈະໄດ້ເປີດໄປຈົນເຖິງມື້ວັນທີ 11 ພຶດສະພາ ປີ 2025 ນີ້. ເນາະ ຄັ້ງນີ້ເຮົາໄດ້ນຳຜະລິດຕະພັນຄືເປັນຢາພື້ນເມືອງ ແລະກະເຄື່ອງດື່ມເສີມສຸຂະພາບຂອງທາງຫ້ອງປຸງແຕ່ງຂອງພວກເຮົາ ໄດ້ເອົາມາວາງຂາຍ ແລະ ຈຳໜ່າຍຢູ່ໃນງານໂອດອບຄັ້ງທີ 11 ມີຜະລິດຕະພັນ ຈະມີຢານວດ ແລະກະມີພວກອາຫານເສີມ ເຄື່ອງດື່ມເສີມສຸຂະພາບ ໂດຍສະເພາະແລະແມ່ນພວກນ້ຳໝາກຂາມປ້ອມ, ນ້ຳໝາກຍໍ ແລະກະມີນ້ຳເຜິ້ງປ່າທຳມະຊາດຈາກບ້ານເຮົາເຈົ້າ. ຜະລິດຕະພັນຂອງພວກເຮົາແມ່ນເນັ້ນທຳມະຊາດ, ເກັບຊື້ຈາກປະຊາຊົນທົ່ວປະເທດ ໄດ້ນຳເອົາມາສົ່ງໃຫ້ພວກເຮົາເຈົ້າ ແລະກະມາປຸງແຕ່ງ, ພວກເຮົາມາປຸງແຕ່ງເພື່ອວ່າໃຫ້ມັນສະດວກ ສະບາຍໃນການໃຊ້. ເຈົ້າ ຜ່ານມາຕັ້ງແຕ່ຄັ້ງທີ 1 ຫາຄັ້ງທີ 11 ເນາະ ຜົນຕອບຮັບນີ້ໄດ້ດີເກີນຄາດ. ເຖິງວ່າເສດຖະກິດຈະມີການປ່ຽນແປງເນາະ, ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ມີຜົນກະທົບຕໍ່ຢາພື້ນເມືອງຂອງພວກເຮົາໄປໄດ້ເລື້ອຍໆເຈົ້າ. ໃນງານນີ້ກໍໄດ້ຜົນຕອບຮັບດີສົມຄວນຢູ່. ລາຄານີ້ແມ່ນລາຄາກະຍຸຕິທຳ, ຈັບຕ້ອງໄດ້, ລາຄາເປັນກັນເອງ. ສ່ວນໃຫຍ່ລະແມ່ນເຮົາຂາຍພາຍໃນປະເທດ ແລະກະທົ່ວປະເທດເຈົ້າ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີການສົ່ງອອກເປັນຜະລິດຕະພັນເທື່ອ, ມີແຕ່ຕ່າງປະເທດເພິ່ນມາເນາະ, ຄືສະເພາະວ່າທາງເກົາຫຼີເພິ່ນກະມີລູກຄ້າເກົາຫຼີມາ, ແລະທາງເມືອງຈີນກະມີລູກຄ້າທາງເມືອງຈີນມາ, ແລະເພິ່ນກະມາຮັບ ມາຊື້ເອົາ ແລະກະສົ່ງອອກໄປເອງ. ສຳລັບວັດຖຸດິບນີ້ ເຮົານຳໃຊ້ພາຍໃນປະເທດ 80 ເປີເຊັນເຈົ້າ, ອີກ 20 ເປີເຊັນແມ່ນນຳເຂົ້າ, ກໍຄືພວກເຄື່ອງຫຸ້ມຫໍ່, ພວກເຄື່ອງແພັກເກຈິງນີ້ ເຮົາຈະນຳເຂົ້າຈາກຕ່າງປະເທດ. ພິເສດຄືໃນງານຂອງປີນີ້ເນາະ, ທາງງານໂອດອບປີນີ້ ທາງພະແນກອຸດສາຫະກຳການຄ້ານະຄອນຫຼວງ ທີ່ເພິ່ນເປັນ ເຈົ້າການໃນການຈັດງານນີ້ ເພິ່ນໄດ້ມີກິດຈະກຳໃຫ້ຜູ້ປະກອບການຕົບແຕ່ງຮ້ານ ເພື່ອວ່າແຂ່ງຂັນໃນການຕົບແຕ່ງຮ້ານງາມ. ປີນີ້ກໍເລີຍເຮົາ ຫ້ອງປຸງແຕ່ງຢາພື້ນເມືອງກະທິງທອງເຮົາໄດ້ຄວ້າລາງວັນໃນທີ 1 ເຈົ້າ. ການຕົບແຕ່ງເປັນເອກະລັກ ແລະກະຕາມເງື່ອນໄຂທີ່ທາງເພິ່ນວາງອອກເຈົ້າ. ຂໍເຊີນຊວນພີ່ນ້ອງຊາວນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ແລະ ທົ່ວປະເທດເນາະ ໃຫ້ມາທ່ຽວ ມາຊົມ ມາຊື້ ມາອຸດໜູນສິນຄ້າຜະລິດຕະພັນຂອງລາວເຮົາ. ມີຫຼາຍໆຢ່າງ ມີທົ່ວປະເທດເຂົ້າມາວາງໃນງານນີ້. ຖ້າຫາກວ່າໃຜຕ້ອງການເນາະ ອັນໃດກໍໃຫ້ເຂົ້າມາເບິ່ງ ມາອຸດໜູນ ຊ່ວຍຊຸກຍູ້ສົ່ງເສີມໃຫ້ສິນຄ້າຂອງລາວເຮົາໝັ້ນຄົງ ແລະ ຍືນຍົງໄດ້. ຄືນີ້ມີ ອັນນີ້ເປັນຢາດົມ ຜະລິດຕະພັນໃໝ່ຂອງທາງຫ້ອງປຸງແຕ່ງຢາພື້ນເມືອງກະທິງທອງເຮົາ ເປັນຢາດົມ ໂຕນີ້ດີສຸດໆເລີຍເຈົ້າ. ທ່ານນາງ ຂັນທອງ ຄຳວິໄລທອງ ຍັງໄດ້ໃຫ້ຮູ້ຕື່ມອີກວ່າ ໃນງານຄັ້ງນີ້ ຫ້ອງວາງຈຳໜ່າຍຂອງພວກເຮົາ ຍັງໄດ້ລາງວັນທີ 1 ໃນການຈັດສັນຫ້ອງວາງສະແດງ ເຊິ່ງຖືກຕາມເງື່ອນໄຂມາດຕະຖານ ແລະ ມີຄວາມງາມໃນການຕົບແຕ່ງຈັດວາງສິນຄ້າ, ພ້ອມທັງເຊີນຊວນໃຫ້ທຸກຄົນເຂົ້າມາທ່ຽວຊົມ, ມາເລືອກຊື້ສິນຄ້າພາຍໃນງານ ແລະ ຊົມໃຊ້ສິນຄ້າຂອງລາວທີ່ຜະລິດດ້ວຍຄົນລາວ, ທັງຮຽກຮ້ອງໃຫ້ທຸກຄົນໃນສັງຄົມເປີດໃຈໃຊ້ສິນຄ້າລາວ, ຊ່ວຍກັນໂຄສະນາ, ຊົມໃຊ້ສິນຄ້າພາຍໃນໃຫ້ນັບມື້ນັບຫຼາຍຂຶ້ນ. ເຊິ່ງສິນຄ້າຂອງເຮົາກໍມີຄຸນນະພາບມາດຕະຖານ, ລາຄາຈັບຕ້ອງໄດ້, ລາຄາເປັນກັນເອງ, ໃຊ້ຄຸ້ມ, ໃຊ້ທົນດົນນານ ແລະ ເປັນສິນຄ້າດີ, ຮັບປະກັນຄຸນນະພາບ, ຮັບຮອງໃຊ້ແລ້ວບໍ່ຜິດຫວັງຢ່າງແນ່ນອນ.